Республикаын май 1-ӧд лунсянь став спортивнӧй школаяс вуджисны выль статусӧ — содтӧд образование сетысьяс. Шуам, юркарса ДЮСШ-яс апрельсянь уджалӧны выльног. Спортсменъяс да налӧн бать-мам торъялӧмъяс оз аддзыны. Содтӧд мытшӧдъяс эмӧсь сӧмын административнӧй юкӧнын. Вежсьӧмъяс мӧрччисны и велӧдысьяслы. Паськыдджыка Татьяна Супряткина. Ухтаса баскетболисткаяс юркарса площадка вылын быттьӧ гортын ворсӧны. Мач кутӧны бура, повтӧг котралӧны ворсӧм чӧж. Ни тренер, ни бать-мам оз майшасьны. Став выезднӧй матчьяс бӧрся ӧнісянь позьӧ видзӧдны электроннӧй журналын. Меньше волокиты с бумажными журналами. Оз ков кабала документъяс пасъявны. Ставсӧ аддзан электроннӧй журналысь. Коді воліс тренировка вылӧ, кыдзи уджаліс, кутшӧм нагрузкаыс. Став тренировка бӧрся ӧні бать-мам вермӧны видзӧдны и тӧдны дзик ставсӧ, кыдзи котыртӧма уджыс. Тайӧ система вылӧ вуджӧны регионса дзик став спортшкола. Я думаю, что переход пройдёт достаточно легко. Ме чайта, выль система вылӧ вуджӧмыс кокниа лоас. Миян школалӧн лицензияыс урчитӧм кадтӧм. Колис сӧмын вуджӧдны сійӧс кыдз содтӧд образование, и та вылын ставыс. Нинӧм оз ков сэсся вежны. Но тренеръяслӧн та серти мӧдджык видзӧдлас. На серти, вежсьӧмъяс йитчӧма спортӧ кыдз позьӧ унджык челядьӧс кыскӧмкӧд. Но тайӧ вермас пӧ вайӧдны мӧд мытшӧдӧдз. Есть определённые сложности. Ми велалім уджавны торъя режимын. Миян эм мог шедӧдны вылыс наградаяс. Но ӧткымын тренер ӧні шуӧ, мый тайӧ вежсьӧмыс чинтас ордйысьӧмъяс кежлӧ дасьтысян ӧдъяс. Мый лоас зэв уна содтӧд удж. Но ме шуа, повны оз ков. Ми сӧмын вуджам стӧча урчитӧм уджалан ног вылӧ. Законӧн доръям педагогическӧй стаж. Майсянь став спортсмен вуджасны велӧдчысь статусӧ, а тренеръяс лоасны велӧдысьясӧн. Вежсяс и нагрузкаыс, ковмас вежны и штатнӧй расписание. Такӧд йитӧдын содас отпуск. 44 лун пыдди лоас 58. По отпуску будем немножко планировать уже теперь. Отпускъяс серти ӧні ковмас выльпӧв видлавны ставсӧ. Гожӧм кындзи вӧзъям и мукӧд кадӧ босьтны тайӧ содтӧд лунъяссӧ. Талун Комиын сӧвмӧдӧны 52 спортсикас. Шымыртӧма 104 сюрс морт. Могыс кыскыны спортӧ нӧшта унджык кагаӧс. Гашкӧ, на сайын аскиа ыджыд вермӧмъяс. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Алексей Паршаков, «Юрган» телеканал.